Khüdu thsanü Tsingrangba nengsenü ihsanü mübünü wünung, khi shiti asang, hymn number 3, amüsa, amüsa. Amünyi langla ihrü chinü rocho, Tsingrangba amüi ihnü nü chübeko, ta bekhyah kihkhyahla ihnü lümchehnü rocho. Bite mülikhang ihnü tu mütsache. Jünirü nü külüpung te khüta chingero, abi lümchung la kong mütseyo, nü lümting nyümong khüdula ihsa, apüm abi bete tsü yanung, abi yanglila nüsü mülio. Chingeli mii bekhyah atrü arinü chingo, amünyi tase nü nengdang chümyale. Nü khütoi tsalinge nü chah Khrista mülikhang, atsingse chunginü parü racho kyonung. Jünirü nü külüpung te khüta chingero, abi lümchung la kong mütseyo, nü lümting nyümong khüdula ihsa, apüm abi bete tsü yanung, abi yanglila nüsü mülio. Jünirü nü külüpung te khüta chingero, Azingda choka du kino. Sütinü lalingcho, abi sücho ku, abi sücho nga, akingchi tsü ihrü ko ihrü tsuzarüti chah katu song konü, ihsa Sangtam Bible la tranü lile. English lanü, and all the people answer, "His blood be on us and our children." Ko ihnü hila translate thsaba tsü, sütinü lalingcho, abi shütsü ihrü ko ihrü tsuzarü chah katu song. Yusi atsa Mati shati makyaba thanye, arüh makyaba münga. Hila, Jisu Khrista khala chah hamkehnungba rangkonü bichiba bekhyah. Israelrü, Farisi, Sadusirünü, Jihudarünü Jisu Khrista rangba Pilat yangthsaba bete hirokonü. Arüh te yocho. Pilat yangthsabanü yocho, abi tsü müthehchanung. Abi chah amünyi amütsa tusü müngure, müthehchanung de. Majority nü, Farisi, Sadusi, scribes langnürüti arühnü zütenü yocho. Arühnü lalingcho, sütinü lalingcho. Abi shütsü ihrü chah ko ihrü tsuzarüti chah katu song. Konü, arühnü hiba yangthsaba de arühnü ashüh Khrista shüh, kai abi khala chah hamkehba Khrista shüh, hütsü arühnü chingchonü, arühnü khyangchinü, chingchoba ihsanü ngure. Ko hila tsü, ihsanü the word blood, ashüh. Greek yunü hamai, konü, tsire, ko hütsüba ashüh. Azikeh thürenyü arüh mükyüba asang la thranü lile. Tunüo akang tsü ashüh la tsü zehle. Akang tsü ashüh la tsü zehle. Konü azikeh thürenyü arüh mükyüba asang. English lanü yoba tsü, "The blood is the life." Jihudarünü Jisu Khrista hümkehnung pehkhyah, arühnü hütsüba akang ashüh tsü chingchonü khyüchoe. Ko hila khode ihsanü Galatirü ahi asang arüh thüre asang la thranü liro, ta Khrista-nü ihsa nengdang chokehchola kangchonü, yuzengnü hiroba chokehchola lanü ihsa lichehko, tunüo amüsa yunü yore, sü singcha pingro abi chokehchola pohki lile. Galatirü ahi asang arüh thüre asang la khütang tsitsanü thranü lile. Hila yoba tsü, Jisu Khrista sü khalacha singcha pingro, abi tsü chokehchola ko ihsa münyi hikonü abi khalacha pingnü hümkeh süchoba hütsü ninü thranü lile. Khrista yo shüh, yujeba, the blood of Jesus Christ that shed on the cross, khalacha threba, ashüh threba tsü ihsa münyi khümchonung nengdang abi khalacha süchoe, abi shüh threchoe. Ta hila Jihudarünü chingba ashüh khüi liro, Galatirü ahi asang arüh thüre asang la tsitsa yochoro du tsü, azikeh la thranü lichoro tsü, ashüh la tsü akang lile. Ko hütsüba amünyi limih chokehchola khüi khalacha bikonü hümkehnung licho, hütsüba chokehchola tsü arühnü mütsaptsikonü khyangchinü hütsüba chokehchola tsü arühnü chingchonü khyüchoe. Khanglang, hiba chokehchola, "Let the blood come on us and our children," ihrü tsuzarü ko ihrü chah hiba ashüh tsü khülo, akang liba ashüh, müsüba akang liba ashüh tsü khülo ko chingcho khyüba tsü, khang hiba Mati shiti mükyüba thüngi arüh münga la thranü liba tsü, nührünü khübi du sü mülümthingo. Adrongbi Good Friday, Easter Sunday la tsingure. Ta hiba yo verse la paiba sabere adrongbi ihsanü. Ta hiba ashüh chingcho khyüba tsü khang tu tikehcho. Hütsüba akang liba ashüh Jihudarünü chingba tsü arüh chah tsü tu tikehcho, Israelrü chah tsü tu tikehcho. Ihsanü hi tsü historically yukheh khunü, scientific khunü khüta tikehchonang ihsanü ronung. Hila Khrista khalacha hümkehba ashüh threba hi tsü ihsa münyi nga threcho. Ta ashüh khüi ihsa lede nengdang chokehchola ba tsü hiba tsü arühnü chingchonü khyücho. Hütsüba tikehba tsü atsiba la yocho du tsü, akang liba ashüh chokehchola tsü arühnü chingchonü khyücho. Hila Jisu Khrista Pilat yangthsaba bede, yukhaba bede rokonü, Pilat yangthsabanü yode. Hila müyurütinü, Jihudarü, Farisi, Sadusirünü, abi shüh tsü ihrü chah karosohng, ihrü tsuzarü chah karosohng, ta abi tsü khalacha hümkehre, konü arühnü zütenü, amülung apümnü Khrista tsü khalacha hümkehsohnungba du arühnü zütecho, ko arühnü ashühba tsü arühnü chingchonü, arühnü khyücho. Ihrü chah karosohng ta, ihrü tsuzarü chah karosohng ta, konü arühnü hiba khalacha hümkehba Jisu Khrista yo shüh tsü chokehchola hiba shühba tsü arühnü chingchonü khyücho ihsanü ngure. Ko hütsüba tsü ihsanü khode science and medical term la ronü, hütsüba ashüh lanü roba chokehchola, the curse, generational curse, hi tsü genetic defects konü tsire. Ko is a genetic defect. Hütsü ko hiba ashüh lanü acho arahkehba, ashüh lanü acho arahkehba. Ihsa Sangtamrüti, jümürü bekhyah, ko hila alümchingrü aurüti la, nührü kuthri yangthri de, nührü turünü yoko thsanung. Hey, arüh tsurü, hiba arüh kukhi, hiri kukhi tsü tu shüh lanü rocho. Khürü la ang, afürü shüh lile ko, thsanü amütsa kehba lile ko, amütsanü süba khürü likhang le ko, hütsüekonü hiri lanü shüh la rocho mürocho, thingba du kuthri yangthriba lire, ihnü yutsire la turü püm lire adrong, nührü turünü kuthri yangthri de yoko thsanung. Changi ade limih shang la la, hütsüri tsü, nü chobekonü, tsü nyikheh pümdrong atsa, Mahkhang la lao khüdu success thsachoba tsü tingkonü arühnü tsuzarütinü kuthri yangthriba khütang lire. Ta akhudila hila tingkonü ashüh lanü acho arahkehba ashüh müro hütsü khütang tingre. Hütsü kyonü hiba genetic defect, hiba generational curse, genetic defect ashüh lanü roba tsü arüh tsurü chahnü rokhanglang hütsüba tsü tsuzarü arüh chah khüdunung. Arüh chah ta hütsüba yo generational curse, one after another. Khüdu khanglang khüdu, khüdu khanglang khüdu. Arüh tsurü chah, arüh shümtsurü chah, anyüba shümtsurü, asangba shümtsurü, hütsüla ashüh lanü roba arüh. Khürü, hütsüba scientific nü yoba tsü khürü la, hütsü out of the genetic, hütsü curse lanü khürü la out thsabere. Ta out thsaba hütsü thsako, ta adrong, adrong, adrong genetic hila, khüdu chah du mah, ta tsuzarü münga likhanglang khürü la, kikhang mülirü la münga tila, asang la, adesü khüdunü shümtsurü, yode hiba genetic curse hütsü, bai basanü, basanü, adrong chah, suchingnü, sochingnü, hiba genetic curse hütsü, science kunü, medical kunü yore. Israelnü, hütsüba shütsü, arüh chah, arüh tsuzarü chah, chingchonü, khyücho. Khangla hiba genetic yo, generational curse, khüi chokehchola tsü arühnü chingcho. Hütsüba chokehchola tsü, ihsanü khode, thinang, hila, Jerusalem temple, atsiba la yoba tsü, AD 70 la, April 14 la, Titus yangthsabanü, Jerusalem amübü, trappenü, mübede, Israel, arüh lila, Jerusalem la, Bethlehem la, arüh Israel la liba, Jihudarü adrong, hütsürü tsü, kyüsehcho, müpsehcho, adesü atre, sürünü rangkunung koro, arorüh te rangtsinung koro, arüh tsü, limih apüm la tsü, suchinü, arüh tsifütsuyanü kangpehcho. Arüh adrong tsicho, adrong müpsehcho, adrong asüba mütocho, Jerusalem amübü kutashi, hütsütashi trappe chakhangla Titus yangthsabanü, April 14, AD 70 la. Hita khangla, khangla yangdi tsü la khütanung, khang yang tsü la khütanung. Arüh amübü kutashi tsü trappe chakhangla, hütsüba suro Jihudarü mütonü rocho. Ko müto tsü ihnü yocho ru tsü, AD 630 to AD 661 la, Caliph Omar khang Umayyad dynasty, Abd al-Malik, hütsü nyinü, arühnü sü müto tsü rokonü, Jerusalem apüm Israel tsü Muslim yangthsabanü, yangthsa thsanü, arühnü dominate thsacho. 80 to 90 percent, or in other words, 100 percent tsü Muslimrünü, hütsüba Israel, Tsingrangbanü Mosa khyang chaba. Mosa te nyingchokonü Israel khyang chaba, hütsüba alih tsü arühnü yangthsa thsanü, arüh Muslimrünü rocho khyüko. Israel apüm shüpisuyanü, limih apüm suchingnü, sochingnü, Israel ti tsü, arüh palu lila, palu kula, palu lila, linung mükonü, shüpisuya khangnü, limih apüm arüh tsichoba, ihsanü ngure. Hütsürü tsü, hi Jerusalem, Palestine, hilanü nükonü, Israel, European countries, Western countries la, arüh apüm tsü rangnü tsicho. Khümcho nyirü tsü, akang li nyirü tsü, müsa nyirü tsü, arüh Israel tsü, hiba Jerusalem lanü, ashu, ashu lang, arüh apüm, limih apüm lang, shüpisuyanü, arüh tsikhangnü, pehchoe. Hütsüba shüpisuya tsiba tsikhang pehba khanglang. Kang hajar khüdupü 1333 years oshi. Arüh parü lila, linü, yade, ihsa apümnü müdhele, Tsingrangbanü, lipo shati thüre anyüla, ahi khüdu anya asangla. Khode Abraham tsicho, Tsingrangbanü ihnü nührü khyang müwajünung ere tsü, Tsingrangbarü amüwanung tsü, Israel chah kihcho tsü, arüh khüde würo, khüde liro, Tsingrangbarü amüwanung tsü licho tsü. Arüh liba apüm la, arüh pümba apüm la, akhim müdhe sü chürübai, arüh nguchila sü khütang hütsürü tsü, atsauba la tsirübai. Ade India la business hi tsü, ihsanü dukan kyo business hi tsü kyo khangla, Marwari rü ko tsire. Marwari rü tsüla limih India nü müdhele, arüh tsü business nyi tsü arüh. Hütsü kyoba world la ihsanü khode thinü, Israel rü, arüh tsü khütang ahangchi, business la ahangchi, akhiba la ahangchi, technician, electronics, apüm la arüh tsü alimih la ahangchi. Tunüo Tsingrangbanü arüh khyang anyingchoba lile, amüwanung tsü lile. Hütsünü arüh khütedere würo, arüh khütedere liro, apüm la arüh khütang thangchinü liba, khütang tsuzarüti adrong chüronü, suchinü, limih khüde würo apüm la suchinü Israel tsü linü rocho. Kang hajar khüdu mülang, arüh tsuba suro khüdu la linü rode. Limihnü, Israelrüti hi, ihsa hita du pehcho khanglang, arühnü nyümong khüdu ihsa te yangthsa thsanung. Ihsa Abüdongba hi tsü mah konü, arühnü arüh yangthsa thsanung konü, hütsüba lümnung khüdu develop thsacho. Ko hütsüba suro khüdu rode, hila 1933 to 1945 Adolf Hitler. Hiba Hitler yukheh tsü, akheh müdherü adrong likhale nührünü Hitler yo yukheh, German Hitler, Nazi Party, abi yo Hitler yukheh. Adrongnü khiko, school la khiko thsanung, nührü college la khiko thsanung, reminder khüdu. Hiba Hitler hi tsü Nazi Party la abi leader, founder khüdu thsacho. Hiba Hitler hi tsü khütang mangchi liba. Khütang hiba Hitler tsü abi school education la la akheh müdheba la la abi tsü te smart mah. Tanyesüla abi political yulu thsaba la, ko limih müsi mülanü, hiba nyitsarü Hitler khüdu thsachoe. Ko hiba Hitler tsü army la join thsacho, army la arüh join thsakonü, hiba Austria la country la army la join thsakonü abi royacho. Hütsüba khanglang army lanü zakonü, abi tsü lang adrong suro adrong mütonü, abi akang la chongsa tsü müto roko. Hütsü zaba khanglang, abi political la, abi tsü tunü leader thsacho. 1933 la abi election chürocho, ko abi tsü Nazi Party la leader thsacho. Ko hiba Hitler tsü arüh German la chancellor ko tsire, ihsa la prime minister ko tsino. Hiba January tarik sangre 1933 la, hiba Hitler tsü chancellor kangcho. Hiba Hitler chancellor kangkonü abinü German la yangthsa thsacho. Ko hiba German la abinü yangthsa thsaba pekha tsü, German nü mükang müshaliba country adrong abi pohki noronung mükapcho, ko abi pohki norocho, ihsanü history la nung. Ko German te alliance nü, arüh te trotanü liba country, European country la ihsanü German ngunung, Poland ngunung, France ngunung, Yugoslavia ngunung, Italy, Algeria, hiri apüm la tsü country, hiri adrong Belgium, hiri apüm tsü Austria, hiri apüm tsü German yangthsaba pohki, hiba alaa tsü Hitler pohki, abinü, abi te connect thsaba yang country ti, abinü capture thsaba country ti, hiba Hitler nü yangthsa thsaba pekha. 1933 la, hiba Hitler nü Holocaust tikehcho, ihsa apümnü müdhele Holocaust tikehcho thsanung. Hiba Holocaust ata tsü tsü, hila slaughter on a mass scale, genocide thsacho ware. Slaughter on a mass scale, genocide. Nyitsarü adrong huse thsachosohba, müpsehnü thsachosohba. Hiba Hitler nü, 1933 lanü, hiba Hitler nü tikehcho. Abi Nazi Party la, abi Chancellor, Prime Minister thsaba khanglang, abinü Jihudarü, German la, European country la, arüh suchinü, suchinü liba, arüh akheh müdhe, akang lirü, hiri apüm tsü, hiba Hitler nü, hiba Israelrüti tsü, khingchinung tikehcho. Ko ihsa apümnü yukhehnü müdhele, arüh te tsü train la, Israelrü train la rongkonü, nührü base camp lang, nührü camp lang, refugee camp lang müsohnung, nührü limih lang müsohnung, konü train la tsü aza azi apüm khüdu sohli. Khüdu sohba khanglang, tu thsacho, arühnü case müdhesohnung, ko train tsü start thsa tsisohnung, nyitsarü train la pümba apüm süsohnung, kabi kabi ku, mahlan wüsütnü khüdu, akhi khüdu la rang yochanung, case yochanung, hütsüla süsohnung. Lang papa Israel adrong European country la hiba Holocaust ko tsiba ihsa apümnü yukheh müdhele. Hila tsü Israel tsü khingchinü süsohcho. Ko hütsüba süsohba du ade tsü train la du mah. Israel nü nüti. Arüh tsunung yonung atsa mücha. Malnutrition, hard labor, arüh nguchi khütang arüh yo nguchisohnung, tsang hi mütapnung, atsanü mütapnung, nguchisohnung, yangkong tsukongnü nguchinü süsohnung, hütsüba suro mütocho. Israel hiba pekhala, Hitler pekhala, European hütsüba country la, ihsanü German la tingala, five, Israel husenü kyasenü süsohba mütam münga licho. Ko hütsüri münga la nowünung. Akangnü nowünung. Ko ihsanü azarnü lang khüdu yoba, kidisnü ihsanü mahkhang la air gun nü target khüdu yoba kyase sho du tsü, nyitsarü tsü yoba li, arüh yo practice thsasi, kamadio army rü practice thsasi, kyase khose süsohchoba. Chaka matam mangada shi hiba German la Hitler khunü Israel nguchinü, khingchinü arüh hiba limih la süsohde. Nyitsarü Israel tsü AD 70 to AD 600 khüta la Jewish diaspora konü yuchiko thsanung. Hiba Jewish diaspora adüzü alicha müli konü, arüh limih lanü zanü apa limih la shüpi shüyanü sohchinü chimade tsü Jewish diaspora ko tsire. 1933 to 1945 la 6 million Jihudarü massacre thsachore. 6 million Jihudarü genocide thsanü arühnü müpsehnü süsohchoba. Lümthi, within 12 years of time, Nazi Party, kai Hitler yangthsaba bekhyah hiba Holocaust la 6 million Jihudarü süsohchoe. Hiba süsohba tsü tude khüta tikehcho. AD 70 lanü Jerusalem amübükuh tapede, trapede nü arüh hütsülanü tikehchoba lile. Ko ihsanü khode lümthinang. Hila, Jisu Khrista khalacha hamkehnungba nengdang arühnü chingcho ashütsü, akang liba ashütsü chingcho khyako khalang. Kang sareba münga lanü yare khüta la, within 30, 35 and 40 years khüta la, hiba AD 70 Titus April 14 la tikehba, hütsü konü tikehnü 1945 tashi la tsü Israel ihsanü lümthingde. Hitade lümthing kala, AD 70 la Titus nü ro attack thsaba tsü, Jisu Khrista süpü kang liroba, nila yali khütuba kala, Titus anyüh khüta la tsü, just 30 to 35 years tu thsako. Ade tsü arühnü yoko, ihrü chah karo songba tsü, in their lifetime, arüh akang lide, arüh chah tsü, Jerusalem amübükuh tsü, trape müpeba arüh süsohba, tsitsi rümchirachiba, suro tsü arüh chah tsü tikehcho. Kang hajar adrong likonü, hajar khüdu ko tsü adrong likonü, hiba arüh genocide thsaba, massacre, Holocaust, German yangthsaba bekhyah, Nazi Party, hiba Hitler nü tikehchoba. Arüh tsurü, tsurü, shümtsurü, generation adrong wüpü khalang, hiri atsa arüh tsürü chokehcho la tsü, arüh chah tikehcho. 1878 years. Khalang, hiba, arühnü yoba tsü, His blood be on us and on our children. Abi shütsü ihrü ko ihrü tsurüti chah, karo songba sala, arüh chah yuchiba karonü, Israel, alicha müli, arüh limih, no nations, arüh limih nü khichinü müliba, nyitsarü 6 million tashi khüsenü arüh genocide thsanü, massacre thsanü, Israel süchoso ihsanü ngure. Hila, Isaiah shiti la khütang tsizanü thranile. Isaiah shiti thüre khüdu, arüh thüre nyela, hita thranile. Shüpi shüza liba Israel ko Judarü, limih chungnü müya, langnü nüpalongcho, yuchodi khyang ngusohnung. Abinü amüdhethsa Nisan thimüsunung. Konü yonle. Kang hajar adrong bekhulang. Tsingrangbanü hiba suro tsü Israel chah tikehnung. Ko hitang yesala, arüh limih shüchinü, sohchinü, limih apüm chinung, shüpi shüyanü alicha müliba, khingchiba mütonung. Ta nyümong khüdu, ihnü Israelti tsü, limih chonü müyalanü liba apüm tsü ihnü nüpalongnung. Arüh nüpalongba tsü, the world will know, the limih nü müdhenung. Ko hiba Nisan ihnü thimüsunung konü, Tsingrangbanü nyingchochoba Isaiah bekhyah, Isaiah te nyingchocho. Hütsüba anyingchoba tsü hila ihsanü 1948, 1948 May 14 la Israel independent ngude. Israel independent UN nü chade. Hütsüba independent ngude. Israel arüh Nisan flag tsü Israel limih la thimüsucho. The world limih nü Israel independent nguba tsü müdhecho. 1878 years arüh no nation, limih mülicho, chapehcho, limih yo world map la wipe up thsapehcho, arüh limih nü mümüdhe. Ta Tsingrangbarü nyingchoba Isaiah te nyingchoba sala, Tsingrangbanü lümkehnü lile, Tsingrangba münü chüre, abinü khodesü münü chünung. Ihnü nünü nüchobenung. That the promise of God is yes and amen. Tsingrangbanü nyingchoba tsüla yes and amen. Khodesü münü chünung. Kang hajar khütoi wünye süla münü chünung. Hütsükonü hiba Isaiah te nyingchoba. Limih chonü müyalanü Israel nüpalongba tsü hila Isaiah te yocho ru tsü Tsingrangbanü nüpalongnü. Arüh akohba Nisan, the flag, Israel flag tsü Jerusalem la thimüsude. The world limih apümnü Israel thalinü roko ang, yanglih kangko ang, Israel lili angkonü limihnü müdhecho Tsingrangbarü thsayahiya ihsanü ngunung. Hila ihsanü khode thinang. Mütozah. Hütsüba khala independent nguba khala. Arüh independent nguko. Arüh Tsingrangbarü the blood akang liba tsü. Tsingrangbanü mülang bichikonü. Thalinü Israel tsü. Thalinü Tsingrangbanü khechonü. Limih tsü arüh khyang chüba. Mosa khyang chüba. Abraham khyang chüba limih tsü. Thalinü Israel khyang chükonü. Chünye dashi Israel hütsüla linü royale. Tsingrangbarü anyingchoba tikehcho. Arühnü chingchocho arüh chah tikehcho. Hütsüba khala ihsanü khode mütozah khode thinü Church of Nativity konü Bethlehem la hiba church lile. Ko hiba Church of Nativity hi tsü, Church of Nativity was built in AD 330 la hiba Church of Nativity tsü thsacho. Ihnü yocho du tsü AD 638 la Caliph Omar, AD 661 la Umayyad dynasty, hila Abd al-Malik. Arühnü Israel limih tsü rokonü, Muslimrünü Israel, Jihudarü kuh, amübükuh thsanü lüpcho tsü arühnü thsanyang bichicho. Apüm thsanyang bicho ta AD 333 la khüi hiba Church of Nativity hiba thsacho Constantine nü thsaba abi bekhyah thsachoba. Hiba Church of Nativity tsü tuo Bethlehem nü Jisu suroba mütam. Khüi mii sukula Jisu surocho hütsüba church tsü hütsüla tsü mütam la tsü ashibülung kuh tsü thsanü lile. Ko hiba ashibülung kuh tsüla hiba AD 70, Titus nü mübütsiba khala akhala thsachoba-i. Ko hiba thsaba tsü 333 la thsacho. Ko hiba tsü Caliph Umar Muslimrü yangthsaba. Mahkhang la Umayyad dynasty Abd al-Malik. Anyünüsü hiba arühnü Muslimrünü hiba amübükuh tsüla church tsüla müthsanyangcha. Church apüm thsanyangchako, kuh atsa apüm thsanyangchako, lüpcho thsanyang, müpseh, kyüseh, husehko, ta hila müthsanyangcha. Tu thsachonü, Jisu Khrista suroba amübükuh, khüi Church of Nativity, ade dashi one of the oldest church in the world, the Church of Nativity, Bethlehem la lile. Sürünü Holy Land tour wüko, arühnü nguko thsanung, hila Reverend Tsipinüsü, ihsa Reverend Tridongnüsü, kyo bade sü khürünü la wüko thsanung, nührünü tsüba Church of Nativity tsü wüko thsanung. Hiba Church of Nativity, AD 330 la thsaba hi tsüla, arühnü hiba tsüla müthsanyangcha. Tu thsachonü Muslimrünü hiba arüh yangthsa thsabanü müthsanyangcho. Jisu Khrista surode bekhyah arüh Persia lanü, arüh nyüchüro lanü, nyü asang. Arüh amüdherü, akhi amüdherü nyü asang rokonü. Arühnü rokonü Jisu Khrista mübüba. Hütsüba yathri tsü hiba Church of Nativity ayungla yathri likhangle. Ko yathri tsü arühnü Muslim dynasty nü, yangthsabanü. Arühnü rokonü, limih apüm mah, Israel apüm mah konü. Hiba Church of Nativity amüla thsanü lile. Hütsü münü tsü tude. Arühnü hiba yathri tsü ngude, hila Persia rü ihsa nyitsarü, Middle East rü mah do. Hila ihsa nyitsarü. Ko hila arühnü yoba tsü Jisu Khrista suroko, ko ihsa nyitsarü yathri mii likha mah do. Hütsükonü hila pehjang konü arühnü hiba Church of Nativity tsüla, but the birth of Jesus Christ. Hila arühnü müthsanyangcha. Chünye dashi, the oldest church in the world, the Church of Nativity, Bethlehem la, Israel la, yanü lile. Amüi chünirüti ihnü yonyüba tsü. Hila, Israel lila, yangthsaba baba atung ronü, arüh nyitsarü huseh süseh süsohcho, arüh mah cho, ashibülung kuh, amübükuh, lang baba atung thsanyangcha, alicha mülicho, the Church of Nativity, khüi Jisu Khrista suroba kuh. Kuh hütsüla yathri yobuba, hütsü tsüla müthsanyangcha. Hila nü yonyüba tsü, nü akang la, nü akang la Jisu suro sohkhang la, ihsa akang la Khrista suro sohkhang la, no enemy can attack and destroy your life and your family. Tu nüsü, tu nüsü, tu amünyi, tu nüsü nü kukhi nü akang tsü la mükhülusohnung. Tunüo nü tsü Khrista tsü suro ko mah do. Nü chah tsü Jisu Khrista tsü suro konü. The beauty of Christ. Khrista tsü atsa tsü nü saing kunü, nü akang kunü, nü nü hütsü limih te ngusohrü mah do. Misharü mah do. Manifest the beauty of Christ. Khrista tsü nü akang la li mah do. Hita tsü tu amünyi nüsü, tu arorüh nüsü, sünüsü hütsüba Khrista liba kukhi ko akang tsü la mükhülusohnung, mükohnung. Hütsüekonü Khrista liba suroba akang ko kukhi khüdu khüdu thsasoh nyüle. Hila, ihnü te yocho Matthew mükyüba thünye, arüh mükyüba münga la, arühnü yocho, His blood be on us and on our children. Abi shütsü ihrü ko ihrü tsurü chah khüdu soh ko yocho tsü. Israelrünü mümüdheba arühnü müla müshi khyangchinü chingcho tsü. Here are the two basic principles you need to know. Hila yoba tsü, a generational curse comes through the bloodline, and a generational curse can be cancelled by the blood. Ashüh lanü rocho ko ashüh khunü du hütsüba tsü cancel thsanung, nyipehnung kohnung mah la, tunüsü mükohnung. Ko hütsü thsachonü, hila yoba tsü, shang khüdunü khüdu la, pi müchiba, chokehcho la tsü ashüh khu rore, ko ashüh khu tosa pehre, ko nyipehre, ko changpehsohre. Only by the blood of Jesus Christ. Ko hütsüba ashüh khunü changpehba tsü. Hila ihsanü Efesiarü ahi khüdu arüh thünye la khüna tsiyan thranile. Tunüo Khrista sücho ko ihsa lichehko, ko ihsa münyipehko. English lanü ta thranü lile. In him we have redemption through his blood. Ashüh. Ashüh khunü du ihsa lichehba akhümcho tsü ngunung. The blood of Christ can cancel your generational curse. Chokehcho la, hütsü Khrista shünü du hütsüba tsü kohnung. Breaking bloodline curses. Ko hütsüba tsü Efesiarü ahi khüdu arüh thünye. In him we have redemption through his blood. Khrista shünü. Amüi jünirüti, yudsirüti. Adrongbi ihsa akang lide, akoh titangre. Ihsa akang lide, nyitsarü adrong, müla müshite, müham müngu thsare. Tsukhu yongku thsare, mümüdhe konü, müdhenü, ihsa shutsa khenyecho la, adrongbi Tsingrangba nyümnung dikehre. Yujeba Tsingrangba nyüm mütsung, mütsanye süla, nünü amütsa khüdu nguchi khangla, bareki yocha khangla, müla müshi, mütse müla, künyang kashi nguchi, hiri khunü, ihsa akang la, Tsingrangbarü amümüwa chokehcho la tsü ihsa akang la mütopehre. Yudsirüti. Khübi khübi, ihsanü Tsingrangba neng arahkheh la tangre. Tsingrangba neng arahkheh la chore. Ihsanü müdhele, ihsanü arahkheh. Ta parü bedenü ko ih khümchonung nengdang, arahkheh la Tsingrangba nengdang nü ihsanü chore. Atünung, amüi jünirüti, the blood, hütsüba ashüh, chokehcho la ashüh tsü, kodenü ko ih chah karonü, hütsü tsü la, akang liba-e. Ko hütsü tsü generational curse. Khüdu khangla khüdu pi müchinü tsire. Ko hütsüba tsü mümüdhe konü yudsirü adrong hiba chokehcho la mümüdhe konü liba kukhi akang khütang likhangle. Mümüdhe ko ihsanü. Ta let's pray. Tsingrangba te yong, Tsingrangba hiba chokehcho la ashüh. Chokehcho la ihrü kukhi la bloodline khürü lirü mah-o. Tsingrangba, nü Khrista khala la hümkehba ashüh thriba, the blood, Khrista shünü du hiba chokehcho la tsü, tosa pehjünung, changpehjünung, tsütopehjünung, nothing. Only the blood of Christ can wash away. Hütsüekonü Khrista shü la tsünü ihsa, hiba khyücho konü, hiba bloodline, khüi chokehcho la ro, hütsü rosa pehnung. Khrista shünü, Ephesians khüdu ahi thünye. Ta, ihsa akang la, hiba Bethlehem Church of Nativity, abi Khrista surocho tsü, yangthsaba yanglih khütoinü, arorüh khütoinü, mahnü changpehjünge süla. The Bethlehem in the middle, Israel la hiba tsüla müchangpehko tunüo Khrista tsü tsüla surocho, yathri licho. Hütsükonü amüi jünirüti, nü akang la Khrista surokonü likhang la, nünü Khrista tsü atsa yathri tsü nü akang la ngusohkhang la, limih chongcha pa müli, sürü amüko ngu asha khütoi suro nyesüla, nü kukhi ko nü akang la Tsingrangbanü khümchonü riki yoba jünung, khüro along nyümnung ko amüwanung. Mümüdhekonü Israel kyonü, ihsa yudsirü, ihsa choba la, ihsa liba la, ihsa kheba la, ihsa tseba la müza mükinü, Tsingrangba müdhenü, Tsingrangba Khrista tsü alongshong thsasohkonü, abi surosohkonü, the beauty of Christ, Khrista tsü atsa tsü nü akang, nü khiyu, nü choba la Khrista tsü atsa tsü parüti ngusohnü likhang la, tu nüsü nü mükhülusohnung, nü akang liba yudsirü khüdu thsanung. Müchangnü dangkhidangnangnü aza shoki thsanü za showünung, lümkehnü linung, khai Young Feed Well treatment liro, hütsü ihsa apüm nengdang sürünü roro arühnü thsanung. Müchangnü ihsanü dangkhidangnangnü aza shoki thsanü za shore. Kangchehjüba Tsingrang